Det is van Karl Bertrams De Sjlaagsjien. Et wor in de lèste Kreeg, doe houwe die meiste luuj etes waal neet te rief. Levensmiddele, ouch vleesch en woersj, wore rationeerd. Die waar joov et mer op kaat. Der metsjer bie ós in et dörp meek der lade bloos twieë daag in de waek op, vriedig en samstig. Als kleine jong woort ich et morjes nao der metsjer jesjik. In der lade sting Maalsje hinger de teek. Maalsje, det wor en uier joffer. En die wor ummer sjwat aan en droog lang oerebelle. Bedene ding Maalsje ieësj de hoesvrouwes. Kinger mosje wade, döks lang. Wor ich draan, zet Maalsje: „Kind, was kriegst du denn? Was hat die Mama aufgeschrieben? Gib mich mal der Zettel und die Fleischkarte.“ Der Zettel van modder wor ummer gliek. E pond zissis, ene rink of leverwoersj en ene rink of bloodwoersj. Zissis, det wor e stök broadwoersj, opjerold, woe dan door de woersjrink e stökske hoot doorjeduud woort. Die drie deel wore die vleeschration veur ós janse famillich. Vadder, modder, veer poete, veur ein waek. Af en toe joov et al ens knoake bie Maalsje. Wor ene merchknoak dertösje, meek modder rindvleeschsoep mit belkes, eierstiek, brie en selderie, wie in tiede vör der kreeg. Det wor ene jubel in der daag. Det kaom waal alles effe Pinkstermans vuur. En op die melodie Lili Marleen houwe die kinger in der kreeg jesonge. Also, ja. Verkesvleesch is duur, kalfvleesch is knap. Wenn ver niks mie kriege kunne, vrete ver trap, trap. Det wor peerdsvleesch. Und alle Leute sollen es sehen, wenn wir bei Maalsje Schlange stehen, für eine Mark und zehn. Wae eves koos, dae hiel sich in der kreeg e verke of ene kanien. E verke sjlachte in der tied, det wor zier omständlich. Von wege verke aafstaeke, woersjte, pannas make, potschare. Et ieësjte mosj mer sich ene Sjlaagsjien bezorje. Dem joov et op et Amt. Mit der Sjien jing mer nao der Hoesschlechter. Nao det Sjlachte woort det Verke amtlich jewacht. In Bäk ding det Pitter, der Eineugige. Pitter, dae houw e Glasoog, dorum der Naam. Mit Pitter mosj der Verkeshandler sich jood stoa. En denn, wenn mer Jlök houw, dan woort bie et Woare, o Wonger, oet det Verke e Küsjke. Det ongersjiedelich Jeweecht tösje e Staatsverke en e klee Küsjke meek jet oet. Denn der Verkeshalter woort die Fleeschkaat jedump, also jekürzt, wudd ich sage. Hae wor ene Tied lang Selbstversorger mit Fleisch, wie dat amtlich heesjde. Quaste Tüen, e Bäker Original, wor in der Twiede Weltkrieg Soldaat. Hae houw Urlaub en woort van de Vrouw jeschikt, ene Sjlaagsjien te hole op et Amt in Bäk. Der Schriever op dat Amt, ene opjebloase Haan, ding Tüen oetfroage. Hae loog in der Book. Familjenaam, Vuurnaam, winnie jeboare, woe jeboare, winnie ongertroewd, of zien vrouw noch laeve wuurt, of kinger doa wore, wen joa, wievöal. Dao drop Tüen mit et truuegste jezeech: Kinger, jawol, veer stök, drie reisjde en ein nog hinger de hek. Et lèst, doe vraogde der Kuertelsjong noch: Herr Quasten, was sind Sie von Beruf? Doe wor et te vöal veur Tüen en dae woort grellig en brult: Wetste wat, du studierter Aap, schrief mer Feldzuchsjehilfe. Im Kreeg kaom et döks veur, dat dat Verke onger de Rie jeslacht weëde mós, in Nootslachtung. Bie Krützschlag, Rotlauf en anger Maleste wor dat döks der Fall. En dan houw der Verkeshalter ene Schlaagsjien nüdig. En oavendrop ene Sjien van der Ortsbauernführer. In dae Schrief mós der Ortsbauernführer aajeve, warum die Nootslachtung nüdig wor. Dat Verke van Mathese Dei hou et net en. Et ding net mie vrete un net mie supe un loog wie doet in der Stall. Mathese Dei leet der Ortsbauernführer komme. Der beluurde sich dat Verke un sät doe vör Dei: Klarer Fall, Schwein hat Kreuzschlag, Notschlachtung genehmigt. Dodrop Dei: Dann bös esu jod un schriev mich dat op. Ich bruuk de Schriev för der Schlagschien op et Amt. Huur, dat Schrieve, dat es mich ömmer in de Aa jank. Ävver et mós esu sien, ne? Dat wor et. Su. Do vertellt miene Mann ömmer, der wor e Wassebei op et Amt. Do vertellt e och, do wood och de Schlagschien. Dann hauwe die geschrieve: Das Schwein Lambert Kohlen kommt hinten nicht mehr hoch und muss deshalb notgeschlachtet werden.